Dana, i Kamata ita, a. Nananu ka ken, Bap? Nananu ka ken, Bap? Ha? Nananu ka ken? Manaya kung jeep. Nanga bata mung jeep, atsu ka Nueva Ecija. Concepcion ya pa kekayu. Ala wari ta? Ala keni. Mongoloid ka ata, e. Mananu ku miuli kanyan? O, maglakaran mu nya mu. Wala, lakaran ke? Ha? Sikan ka ne. Pwede mu rin. Lakaran mu nya mu. Wala nang kuwari. Ika itang vlogger, e. Awa, wala nang kilala mu pala na. Gawang kaya, taga Concepcion, mana baku, kaya, baku Zaragoza, king Nueva Ecija. O, balu kasi king mana. Dadalan kaya keni, Concepcion. Ala, alang dadalan keni. Nang dadalan keni. Ala, manarkila na ka motor. Ay, ka na, second mu. Masakit kete, ay, itang bapa ku. Sabihan aku mu. Pero mumuli ku Concepcion. Pota ke pamungga pa na pumuli. Na? Ati keng panayan. Ali, bali, basta miuli ku mu. Awa, sige. Second, e. Awa, sa pagsabi na kang bapa ku ne. O, niwari second. Ay, ita? Ay, basta yung truck. Kuha yan, o. Sabi, magsabihan na aku mu kaya kayo na. Awa, sige. Kaya sa aku. Sabihan na aku kaya kayo na. Awa, sige. Nananu ka wari keni? Ati keng panayan i bapa ku. Ay, iti bapa ku. Bapa kung Doro. Ayan. Buri sabihan, ala lalabas Concepcion kaya na. Ala! Dana kaya pala. Atlu na kung aldo manaya na kaya keni. Ala lalabas Concepcion. Mananu ku miuli kanyan? Kaya kami muteng, atlu kang aldo manaya. Atlu kang aldo, atlu kang aldo makatalakad ken. Kaya kami muteng. Na? Kaya kami muteng. Bibinan da na kung pamangan ring tau keta. Awa, mirasa ka malildo ne. Na? Mirasa ka malildo. Wa ku nang ginusal kaya ning Nueva Ecija. Ay. Ay, ni bapa ku, kaya be mi, ati keng panayan. Na? Bap, magsabi ka ni vlogger Kamata. Sabi aku sana, Bap, e. Sabi ka? Wa. O, yung sasakyan, sabi ka mu. Bisilan na mulai ku ma. Wa, sabi ka mu. Lakaran ya, Bap? Wa, sabi ka mu, e. E, bali, di mag-jogging, jogging, jogging na kung pula-pulai na ku. Wa. Basta yang pamarurta sa kan. Kala-kala, lagi mu, sige. Wa. O, sana. Magmirinda ka pa, o. Pota magal ka, pota sabi ka kami. O, Bap, thank you ne, Bap. O, sige. Dana, dumali kaya ta, Bap. Atlu da na kung aldo didinan pamangan keni. Ala yang bayad ni, Bap? Ala, libre yan. Na? Ala. Awa. O, dininan da kung alu-alu ri Bapa ne. Pag nakala talaga ring taga keni, gay, Nueva Ecija. Mirinda ta pa. O, mirinda ta pa. Wala mu na, may pagmerienda nang tapa, magsabi ka mu. Buwan na yan. Thank you ne, Bap. Nice kayu talaga. Sige, maglakad na ku ne. Wa, sige. Muna na ku. Kasi baka pota ma-late ku yan, e. Hintay, hintay mu na kami. Papauna na. Muna na. Wa, papauna na ku ne. Wa, sige. Thank you king kain, ne. Wa, sige. Sigurado na.